Atoq jacawan. Tayta Shillish juc qoya tarinaq shumaq qewan pasepa usharishqata. ¿Piraq carqon? Queqa quenollatsu canqa, canantami toqllata churashaq, nerqon. Junaqcuna eucuyashqa, suwaqa cutimoqtsu. Tayta Shilliqa jinalla wateqararqon. Juc patsa warenash riyarcamorqon wichicyeta wiyar, mä toqllaman cututu jeqarcunaq. —¡Ja! ¿Qam qewa ushaq canqui, au? ¡Canan ricanqui! —nishpa, wascanwan watecorqon jatun cullash sachacho pullan junaqcho jaca cashquicho micurinanpaq. Jacaqa mantsacashqa qeshpiquipaq locuyashqa quecarqon. Waqeta wiyarna juc atoq witiparqon. Jaca watarëcaqta riquecurna asipecushqa. —¡Ama asiquitsu, compäri! Witiramï willashqequi. Allapa problemachomi cä. Don Shillipam quima warmi tsurin capun. Tsemi casatsimeta munan yashqa caqtawan. Pecunaqa wallpallatam micuyan, noqaqa qewallatataq, tsemi casaquita munätsu. —¿Tsellacu problemequi? Noqapaqa manachi tsenotsu canman. Rantinpaq troquecushqequi. Noqata watecamë —nerqon atoq. —¿Allitsuraq canman? Munarqari troquecamë shumaq shipashwan casacunequipaq, etsallata micunequipaq. Atoqqa cushishqa jacata cacharishqa, quiquinta watarirna cututuqa eucushqa. Tayta Shillina cutsillun tsarircur jacaman chärerqon, atoqllata taricushqa. —¡Ajä! Tsaqaqa jaca carqonqui, cananqa atoqna. ¡Tsepenqa que! —nenqanwanqa shucshunäsu jetanäsu tsarircorqon. Atoq qaparicachecaptin: —¡Ama maqallämëtsu! ¡Casaculläshaqmi, casaculläshaqmi! Waqe tsunyariptin willacorqon llaquishqa ulipäyanqanta. Tayta Shilliqa munepa asiquicurna cacharerqon atoqta. Que junaqpita qanyas qanyas jacataqa wateqararqon. Juc junaqna taricorqon jatun qaqa chaquincho ashpicaqta. —¡Cananmi si ricämanqui! —nerqon piñashqa atoqqa. Taripucurna, shärircur qaqata tsareqno nerqon: —Comparitu, oraman chäramunqui. ¿Manacu mäcunqui? Patsantsicmi ushacärin. Yanapamë que qaqata tsarita. Atoqqa pasepa mantsacashqa, llapan callpanwan qaqata tsarircushqa, cututu shucshu asheq ewanqanyaq. Atoqqa une shuyararqon sudorpa nitishqa, callpan ushacashqa. Tsenash nawinta wichqarcur qaqata cacharir pintïcorqon. Tsechona cäyirerqon yape jaca ulipanqanta. Yapena asherqon, unetana taricorqon. —Canan si manam qeshpipumanqatsu —nerqon. Jacaqa mäcurir ajalla qallecorqon patsata uchcur, qayacur qayacur: —¡Patsam ushacärin! ¡Ninam tamyamonqa! ¡Llapantsicmi ushacäshun! Atoqqa pasepa achachetapis mäcureqna y jacata yanapar qallecushqa. Uchcu jonduna quecaptin, jacaqa mañacorqon peta puntata pampecunanpaq. —¡Allapa mañaquicushqequi, noqalläta pampecamë! —nerqon catatecar atoqqa. —Quenochi canqa, alli canqäta mana qonqanequipaq —nishpa, allpawan rumiwan jalicur jalicur pampecunaq. Quenoshi musyaq jaca yachaq nishqa atoqta peqanwan llallinaq. Que willaqui yachatsimantsic mana pipitapis marcäcunapaq, yachashqa nishqapaq juc mas yachashqaraqshi canqa.